Ya dahpawt, majoi jahpawt hta bai hkrum lu ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ya dahpawt ngai chyum mungga langai mi hpe hti na re. Shakawn Kungdawn 115 kaji 11 hpe hti na. Yehowa hpe hkrit hkungga ai ni e, Yehowa hpe shamyet shanat nga mu. Shi gaw shanhte a karum ai wa hte n-gang rai nga ai. Ndai Chyum Laika hta Shakawn Kungdawn sara wa sharin ya ai. Yehowa hpe hkrit hkungga ai ni, Yehowa hpe shamyet shanat nga ra ai, dai hku asak hkrung nga ra ai. Shaloi, Karai Kasang gaw shingre ni hpe karum ya ai, n-gang tai ya ai, n-gang tai ya ngu gaw makawp maga ya ai, bau sin ya ai, ndai shaman ai chyeju hkam la lu na re, nga na ndai Shakawn Kungdawn sara wa tsun nga. Ya ndai hpe anhte Pru Mat Wa Ai Laika daw kaba 1 kaji 15 hte 22 lapran na chyum ga hpe, dai hpe hti yu, dai kaw rawng ai mamwi kaw na anhte sharin la ga, ndai kaw na mamwi gaw anhte numsha ma lahkawng a lam hpe anhte grau na sharin la ga. Ndai numsha ma yan gaw anhte zawn re yu yu si si re, numsha ma yan sha re ma ai. Hebre numsha ma ni hpe ma shangai karum ya ai, yan rai ma ai. Shipra hte Hpua ngu ai yan re. Ndai yan hpe Egutu hkawhkam gaw hkabaw hkang dat da ai ta, nga jang e, nan Hebre numsha ni shangai karum nna, dai shangai punghkum hta shanhte ma shangai nga yang, lasha rai yang gaw sat kau ya mu, numsha rai yang gaw jahkrung da mu, nga nna hkang dat ai. Ndai lasha ma ni hpe sat kau na matu hkang dat ai re. Rai tim, ndai yan gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ma ai rai nna, Egutu hkawhkam hkang da ai hku n hkan ai sha, lasha ni hpe jahkrung da ya mu ai. Egutu hkawhkam ndai hkang dat ai, sat kau mu ngu hpe shan gaw n sat ai, jahkrung da ai ngu hpe mu lu ai. Shaloi gaw ndai kaw e hkawhkam wa gaw san ai, hpa majaw nan lasha ma ni hpe jahkrung da ai. Dai majaw shan tsun ai, Hebre numsha ma ni anhte garai n du yang shangai ngut mat ai, ngu nna htai ma ai. Ya ndai gaw hpa majaw re ngu hpe Karai Kasang chye ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga nga ai a majaw, ndai yan gaw hkawhkam wa a ndai aming mungga hpe pyi gaw, hkang dat ai ga hpe pyi gaw, n madat ai ngu gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai majaw rai nga ai. Hkawhkam wa hte hkrit hkungga ai hte, Karai Kasang hpe hkrit hkungga hpe shingdaw dat yang, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai gaw mana maka shan a matu law nga ai. Dai re majaw, ndai hkawhkam wa ga hpe shan gaw shingle nna, ndai hpe galaw ma ai. Hkawhkam wa galaw ai lam n jaw n teng, n sun n ang ai, Karai Kasang myit ra ai lam n re ngu shan dai hku mu mada ai majaw, dai hku galaw dat ai lam rai nga. Ndai hpe Karai Kasang chye ya ai majaw, Karai Kasang gaw shangai karum ai num yan hpe chyeju jaw mu ai. Shi gaw, Karai Kasang gaw shan a matu dinghku shachying ya ai. Ya, Chyum Laika gaw anhte ning wa dan sha mu lu ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga kamsham ai ni a galaw hkawm sa ai lam gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai re majaw gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam, Karai Kasang hte nhtan n shai ai hku galaw ai rai yang, Karai Kasang gaw chyeju jaw ai, shaman ya ai, bau sin ya ai, dinghku hpe gun ya ai, ngu ai lam hpe asan sha mu lu ai. Dai majaw, ya dai ni anhte a mungdan kata hta mung, hkawhkam wa galaw ai, mung up ni galaw ai, jaw ai, n jaw ai, Karai Kasang a myit ra ai hku galaw nga ma ai, n galaw nga ma ai, anhte shen yu ra ai. Dai majaw, Karai Kasang a myit ra ai hpe mahtang hkan nang hkan sa nna, anhte a asak hkrung lam hpe hkawm sa ra ai. Dai majaw gaw, mayan na ma shangai karum ai numsha ma yan a kasi hpe la nna, dai ni anhte a asak hkrung lam hta ndai hku Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte hkawm sa ai rai yang, Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju lu la na re. Hpungdim hku na, tsun n-gun jaw mayu ai gaw, Yehowa hpe hkrit hkungga ai akyu gaw, Yehowa kaw na bau sin ai, makawp maga ya ai, shaman ya ai chyeju akyu ara hkam la lu ai, ngu hpe anhte matsing da na, anhte a asak hkrung lam hta jai lang akyu shawn let hkawm sa wa ga, chyeju hkam la sa wa ga, ngu na, dahpawt manap na mungga hpe ndai hte gaw hpungdim da ai, yawng hpe grai chyeju kaba sai.